Nyob zoo, hnub no mus yuav tau tsheb los lawm. Yuav tau tsheb cov no yog cov lawv cav cav kiag na, tsis paub lub npe tiam sis lawv tias, es xyov yog hais cas. Lub tsheb no lawv tias AS15 na, kim kawg kiag li na. Yuav lub xim dub na, tus txiv ntxawm no lub, los yog tias tus tij laug no lub na. Yuav tau ib lub tsheb no los mas cov hluas nkauj hauv zos yeej tsis tham li os. Thaub mus tham cov nyob Ven, nyob kev dej thiab na. Lub tsheb no yuav 35 lab na. Leej twg nyiam no los mus yuav na. Ntawd na, ci tau zoo nkauj kawg na. Xab tav saib, xab tav. No na, lub cav los tseem nrov zoo mloog kawg li na. Ntshaw rwg mas npaj no tau kiag mas zoo siab tiag na. Nrov zoo mloog kawg na, cov no mas caij mas hluas nkauj mas. Nyuam qhuav yuav kiag tshiab tshiab xwb na, 35 lab na. Mus neej na cov no, tshiab tshiab na. Tsheb xim dub na. Tus no na, tus yuav na, tig no saib thiab, lawv twb pom tias leej twg xav yuav los yuav tau na, zoo caij zoo nraug na, hluas nkauj ces tsis tib li na. Peb tuaj saib nws lub tsheb na, nws yuav tau los tuaj saib na. Zoo nkauj kawg lawm. Mas yuav cia siab tias yuav yuav ib lub thiab na. Saib no xwb na, sib ntsib dua lwm zaus na.